Halo, ripengrang, anga na·simang sakantikon angni Hojana channel-o rimchaksoa, aro sakantinan Jisu Kristoni bimungo salamko on·a. Anga bebe ra·a sakantian namtokenga. Ripengrang, da·alo anga na·simangni mikkango Isolni kattani ning·tuaniko parape·na gita ia somoio ra·baenga, ripengrang. Na·simang a·bachengoni bon·kamaona dongpabo aro nie ma·sipabo. Ripengrang, ia somoio anga ra·baenga Romo segimin, uni odhai 13 pod 14-o je kattako Paul aganachim. Ua kattani ning·tuaniko anga ia somoio ra·baenga. Aro ua kattan ong·aha Kristoko ganbo. Kristoko ganbo ine Paul Romrangna aganengachim aro ia kattan an·chingnaba ong·enga, ripengrang. Uni gimin ia Kristoko ganbo ine aganengon, an·ching ia Kristoko ganani gimin an·ching skanggipa ma·sichengna gita nanggen. Iani ning·tuaniara maia? Mai dake an·ching Kristoko gangen? Kristoara ba·rama, cholama, an·ching uko ganna gita nanga? Ripengrang, ia ning·tuani dal·a. Indiba anga kan·dike ia somoio na·simangni mikkango talatna gita skenga. Ripengrang, ia kattani ning·tuani ine aganengon, ia kattara maiko miksongenga? Kristoko ganbo ine aganengon, an·ching uina gita nanggen. Kristo mane maia? Kristo mane mai? Kristoara maioni ong·baha, an·ching Johan odhai 1 pod 1-oni poraiode nikna gita man·gen. Chengon Katta gnangchim aro ua Katta Isol baksachim aro ua Kattan Isolchim ine agana. Aro odhai 14-o ua Kattaan be·en pil·aha ine an·ching agana nikna gita man·gen. Aro ua be·en pil·gipara sawa? Ua be·en pil·gipan Kristo ong·a, ripengrang. Ua Kristoan Kattaonisa uara be·en pil·aha. Uni gimin Kristoni miksongade, Kristo mane Katta ong·a. Uni gimin Isolni kattachi jensalo an·ching an·chingni ka·tongrangko an·ching gapatgen, an·chingni ka·tongrangko an·ching pindapgen, ba an·ching cover ka·gen Isolni kattachi, unon an·ching Kristoko ganaha ine an·ching uina gita man·gen, ripengrang. Kristoko ganani ortoara ong·aha an·chingni ka·tongko an·ching Isolni kattachi gipatani. Aro gipatanisan ong·aija ua katta gita an·ching janggi tanggipa ong·osa. Unosa an·ching Kristoko gana ine an·chingko aganna gita man·gen, ripengrang. Uni gimin ia somoio anga na·simangni mikkango ia kattako parape·na gita namniken. An·ching Isolni kattako skanggipa an·chingni ka·tongo gapatna gita nanggen. An·chingni ka·tongtango an·ching donkamna gita nanggen aro Isolni kattachi an·chingni ka·tongko an·ching cover ka·na gita nanggen. Aroba Isolni katta gita an·ching an·tangni janggi tanganiko an·ching re·atna gita nanggen. Unosa an·ching Kristoko gangipa ong·na gita man·gen. Ripengrang, uni gimin ia somoio Kristoko ganani ortoara maia, ia kattako an·ching uiaha aro ma·siaha. Da·o an·ching ba·ra cholako an·ching gana. Chola ba·rako an·ching maini gimin gana? Ripengrang, an·ching uia, an·ching an·tangtangni kratcha·aniko pindapna, an·ching an·tangtangni nagandeako pindapna, an·chingni an·tangtangni be·enko pindapna gita an·ching ba·ra ba cholako gana. Uandake ripengrang, an·chingni ka·tongoba bang·a moilarang donga. Bang·a namgija chanchianirang, namgija miksonganirang, namgija gisikrang, papni gisikrang, ia pilak an·chingni ka·tongo donga. Aro ia namgijarangko pindapna gita Gitel Jisu Kristoko an·ching ganna gita nanggen, ripengrang. Gitel Jisu Kristoko ganosa an·ching ia pilak paprangko rongtalatna aro pindapna gita man·gen. Ong·jaode an·ching an·chingni papon an·ching dongaigen. Ripengrang, an·ching Baibel mingsa warning on·anikoba an·ching nika. Warning on·aniko an·ching nika, an·ching Mattini sea Nama Katta odhai 20-ko je Jisu Kristo toe skiaha, parable-ko on·e skiahachim, saksa rajani depanteni biao alani gimin. Aro ua alanio, ripengrang, saksa bia ka·anio je ba·rako amang gana, ua ba·rako gangijagipa ua alanio re·bahachim. Aro raja uko re·ange maiko aganaha? Uko aganaha, mai dake na·a, maikai na·a ia alanio na·a bia ka·ani ba·rako gangija na·a re·baha ine. Aro unon ua jrip dongaha. Ripengrang, ia bia ka·ani ba·ra ine aganeon Kristokon miksongenga, ripengrang. Kristoko gangija ua re·baha. Aro uni gimin ua ja·mano mai dakaha? Ua raja biko ge·etaha, uko kaenbani andala biapo galatchina, ripengrang. Uandake an·chingna Baibelo warning-koba on·a. Uni gimin an·ching Kristian ong·giminrang sakantian Kristoko ganna gita nangchongmotgen, ripengrang. Kristoko an·ching ganna gita nanggen. Kristoo an·ching an·tangtangko on·kange janggi tangna gita nanggen. Unosa an·chingara Kristian chong·motko an·chingni dakna nanggni kamrang Kristoo donge maikai an·ching dakna gita, ia pilakko chu·sokatna gita an·ching man·gen. Uni gimin ripengrang, anga da·alde iakosan na·simangni mikkango ra·baha. Anga bebe ra·a, na·simang sakantian uiaha aro ma·siaha. Ripengrang, da·alde iasan ong·a. Na·simang sakantina Kristo bang·a patianiko on·china.